जय जोहार, स्वागत हे आप मन के न्यूज़ 36 छत्तीसगढ़ के आवाज म। मैं हंव आप मन के संग म नीरज। अउ सबसे पहली आप मन ला छत्तीसगढ़ के पहली तिहार हरेली के गाड़ा गाड़ा बधाई अउ शुभकामना। खबर के शुरुआत करथन। जिंदगी के हरहर कटकट ले दुरिहा के मनखे जब अपन उन्मुक्त खुशी के इजहार करथे, तब इही ह तीज तिहार के रूप ले लेथे। छत्तीसगढ़ के पहली तिहार हरेली प्रदेश भर म उत्साह अउ उमंग के संग मनाए गइस। जगह-जगह विविध प्रकार के कार्यक्रम घलोक आयोजित होइस। हरेली के बाद अउ बाकी तिहार मन के आय के सिलसिला शुरू हो जाथे। ए कारण लोगन हरेली ला जोरदार तरीका ले मनाइस अउ आपसी भाईचारा के संदेश ला बगराइस। पारा पारा परगे गोहार, आगे हरेली तिहार, आगे हरेली तिहार। आज छत्तीसगढ़ के पहली तिहार हरेली आय। किसान मन के हरेली, ओकर मितान गाय, गरुआ, भइसा, बइला मन के हरेली। हरेली नंदिया नरवा के बोली के, हरेली इहाँ के हरियर धनहा डोली के। बछर भर के पीरा गौकी छीन भर म अइला जथे। पाग आथे जब नांगर के, किरिया खाथन जब जांगर के। हरेली के मतलब होथे हरियाली। हर बछर सावन महीना के कृष्ण पक्ष अमावस्या के दिन येला पूरा छत्तीसगढ़ म बड़ श्रद्धा अउ उल्लास के संग मनाए जाथे। हरेली अच्छा फसल के कामना के संग प्रकृति के पूजा करे के लोक परब आय। बछर भर फसल अच्छा होय, ये खातिर ये दिन किसान मन कृषि यंत्र अउ गाय गरवा, भइसा बइला मन के पूजा करथें। हरेली के दिन किसान मन अपन ग्राम देवता अउ कुल देवी देवता के विधि विधान ले पूजा अर्चना कर आशीर्वाद घलो लेथें। हरियाली के प्रतीक हरेली के दिन लोगन पर्यावरण ला बचाए के संदेश देवत खेत खलिहान, धरती माता अउ प्रकृति के आभार जताथें, काबर कि इही किसान मन के आधार आय, इही ओकर प्राण अउ जान आय। हरेली के दिन किसान भाई मन खेती किसानी के काम ला पूरा तरीका ले बंद करके ये दिन कृषि औजार, नांगर, बक्खर, रापा, गैती, कुदारी, आरी, साबर मन ला उज्जर धोथें। अंगना म मुरुम डार के ओकर ऊपर चौक पूर के ये जम्मो जिनिस ला रखथें अउ एके जगह मढ़ा के जम्मो उपकरण मन के पूजा करथें। घरो घर गुड़ के चीला, चौसेला घलो बनथे, जेला कृषि यंत्र मन म भोग के रूप म चढ़ाए के परंपरा हे। ये दिन गाय गरुआ, भइसा बइला मन ला बीमारी ले बचाए बर बगरंडा के पत्ता अउ जड़ी घलो खवाए जाथे। पिसान ला गूंथ के ओमा नून मिला के बइला मन ला खवाए जाथे, जेला हमन लोंदी खवाना कहिथन। एक कोती लोहार जाति के लोगन मन नकारात्मक शक्ति घर म प्रवेश झन कर सकय, ए खातिर घर के चौखट म खीला ठोंकथे, त दूसर कोती राउत जाति के लोगन मन घर के मुहाटी म लीम पत्ता के डारा खोंचथे, ताकि हमर घर सुरक्षित रहय अउ घर म कोनो बीमारी अउ बुरा शक्ति के प्रवेश झन हो सकय। बांस के गेड़ी के मजा ही अलग, बस मिल भर जाए, तहन का पूछत हस लइका मन ला? चरर चरर करत डंगडंगहा गेड़ी प्रेरणा देथे ऊपर आसमान ला छुए के, आगू बाढ़े के, दौड़े के, उमंग ले जिए के। गेड़ी दौड़, नरियर फेंक, बइल दौड़, खेलकूद जइसे कई प्रकार के कार्यक्रम ये दिन, दिन भर होथे। ठेठरी, खुरमी, गुलगुल भजिया ममहात रहिथे। दुरिहा जाए। लोक परब हरेली के आप सब ला गाड़ा गाड़ा बधाई अउ शुभकामना। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 36।